In lo dam tawl maw, hmelṭha hai? Zana tui chawi, dei sien khawm thaw ngai. A san chu a vela an sem a ni a, a semtu hai khawmin an sin awl lo ta an sem ve hlak a. Solin na ko lei an pe naw leh, chawi tho tho ngai hlak a nih. A dei ei ti leh, ei ha inthin dar dar tuk tui na chawi tho ngai a nih. Chun thil pakhat, ni dang hmasawn dak lo. Tuta kam hi 2023 khan ei chawi ṭan chau a ni a, hi khawlai dung hi. Hma khan chu tuikhura hai panin, dei hnai dak, Tinsuonga lo um hlak hai khan chu hre seng ngei an ta. A bik takin hi Tinsuonga lo um hlak, khaw dang danga, state dang danga lo inpieng tah Tinsuong ngainatu hai hmu ding le hriet dinga ei hung thaw a ni a hi. Hma khan chu tuikhura hai dei dei ti khan ei nghak a, an dei thei em. Thing, malsawmna le sawrkar ṭhuoitu hai nunta na sa sa zarin changkangna, khawvel changkangna, tulai camera in sakna fe ten hi, khawlai dunga hi lai hmun tak hi Tinsuong community hall lai a ni a, tulai hi light khawm a var kanga, an hawi khawp el. Lo in pen, ei hadam pha a, zana hai phone en malam damin ei vel ei nghak a hi hi. An hawi khawp el. Tu tak lem hin chu thla khawm a var a, an hawi hle a nih. Chun a hmingin YouTube ei hung siem ve a, channel hai ei hung siem ve a. Hi unau, bik takin Hmar unau hai le Tinsuong ngainatu hai khan lo hang hlutsak ei tiu. Eini Hmar hai hi in support-na tieng hi ei la pachhe khawp el a, hi lai hin a pawi a. Hieng subscribe, like, comment ei ti hai ei thawin, hieng comment na ei din, ei kutpui a hnuoi le kutchang hai suk chang lo, mi hai ta dinga hmasawnna kha a lo lien a nih ti kha hang hre inla ei ni a. Chuong tieng pang chu bun sin la, lo dam inla, nawk vat ve ve se. Hello, guys, ang kilo. Mangṭha nang ro le.